Hello, ripengrang, sakantikon chaksoa Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarikde 21, 5 months, 2025. De, da·ode, mijalode first-o na·simangna beta kal·a, 96 kal·amo. Second-ode 00 kal·a. 00 kal·a. Da·ode, je mandean na·simang first-ode man·ja, indiba anga na·simangna second-o 00 on·ata dongamo. Maina anga na·simangna 3 bajirangonin second-koba upload ka·atenga. Maina seng·gnang upload ka·atode na·simang first-oba basakobade angni second-o target on·gipakoba first-o goaiamo. Unigimin na·simangna anga ra·na chance man·a gita on·atengamo. Ripengrang, anga na·simangna first man·a skangan da·ode upload ka·atgen, na·simang ra·e nina gita man·aigenmo. De, da·ode, na·simangni first-o meligenchim ong·ode, first-o target meligipa angni second-o on·gipa meligenchim ong·ode, na·simang ra·na gitaba man·aigen. Anga somoi na·simangna on·tisa first-ko man·na gita, first-ko ra·na man·na gita na·simangna somoiko on·atgenmo. De, da·ode, seng·gnang upload ka·atgen. Da·ode, na·simangna anga da·alni house aro ending-rangko ra·bana skang mingsa uiatenga. Ian na·simangna salgnide namen success ong·jajokmo, Sombal, Mongolbalde. Haida da·alrang success ong·genmo ong·jama, na·simang ra·e nina gita man·gen. Da·alni house-ko anga na·simangna an·tangni isapkon ra·bengamo, na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·aigen. Da·alni house-de, da·alni house-de anga 2-ko man·amo. 2-ko man·a. 3-ko man·a. Ending-de, angni isapni gitade na·simangna 6 man·a. 6-ni value aro 1 mo. Indiba anga na·simangna iako on·atjaenga. Da·ode dingtang dake on·atengamo. Aro ending-ba 6 man·a. 6-ni value aro 1 dake man·amo. Indiba anga na·simangna ending-koba anga na·simangna 0-ko on·atenga. 0, 1 mo. Ia minggniko na·simang ra·e nina gita man·gen, angni isapni gita. Je mandean na·simang house aro ending-oniko ra·na sika. Ra·na gita man·aigen. Iuniko na·simangna ming 12-ni gutio ong·katgenmo, iuniko tari kal·na gita man·aigen. Je mandean na·simang iuniko tari kal·na gita man·gen. Je ong·bo na·simang je mandean da·alo house ra·na sikenga, 2 ming 3-ko ra·bo. Je mandean ending ra·na sikenga, 0 ming 1-ko ra·na gita man·aigen. Da·o anga na·simangna iuniko house aro ending-oniko tari kal·na gita na·simangna mesokatgen. Skanggipa na·simang iuniko 23 32 dake ra·bo. 10, 01 10, 03 30, 21 12, 02 20, 31 13 dake ra·na gita man·genmo. Ino ming 12-ni gutio ong·katgen. Iuniko na·simang tari kal·na gita man·aigenmo. De, da·alde anga na·simangna ian ming 12-ni guti kal·na gita na·simangna mesokataha. Na·simang je mandean ianoniko house aro ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·na gita man·aigenmo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donangpachina sakantikon mol·molengamo. Da·ode, da·alni house aro ending-rangkode anga na·simangna on·atmanaha. Da·o anga na·simangna pial number-ko on·atgenmo. Da·alni pial number-de. Anga na·simangna all pial ra·na nanggija gita pangnan on·atenga, na·simang ra·e nina kusi ong·ode ra·e nina gita man·gen. Mijaloba second-o na·simangna anga all pial ra·na nangjawa, anga pial number mingbonga select ka·e on·a, uan na·simangna second-ode 00 kal·amo. Ian na·simangna namen success ong·a. Da·ode, da·alni pial number-de. Da·alni pial number-de mingbonga select ka·ba·a. Jemangan na·simang da·al pial number-ni jumangrangko nika, batkaliba ra·na gita man·aigenmo. Anga na·simangna pial number-kode mingbonga select ka·ba·a. Ian da·alni pial number-de. 11. 11, 22, 22, 33, 77, 88. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigenmo. Ionikode na·simangna angni isapni gita je mandean na·sima ra·na kusi ong·a ra·e nina gita man·gen. Ia 77-mung ia 88-ko ra·e nibo. Ia minggniko na·simangna mark ka·atengamo, ba ia minggittamnikoba na·sima ra·e nina gita man·aigen. Je mandean ia minggittamniko ra·na kusi ong·a ra·e nina gitaba man·aigenmo. Da·ode da·alni direct number-ona re·angnamo. Da·alni direct number-de na·simang pial number-kode anga na·simangna mingbonga select ka·e on·ataha. Ian na·simang da·alo direct number-ko ra·skana gita man·genmo. Da·alni direct number-o ian mingsa house-oniko anga na·simangna select ka·ba·a. 7 house-oniko na·simangna select ka·ba·amo. 7 house-oniko na·simangna select ka·ba·a. Ian je mandean na·simang 7 house-oniko select ka·ako ra·na sika ra·na gita man·gen. 71, 71, 72, 73, 70, 78. De, da·alde na·sima ioniko ra·e nina gita man·aigen. Je mandean na·simang ia 7 house-onikode na·simang ia 70-ko ra·e nibomo. Ia 70-ko ra·e nibo aro ia 72-ko ra·e nibo. Ia minggniko na·simangna mark ka·atenga. Da·ode je mandean na·simang direct number-niko ra·na sika, direct number-nikoba ra·na gita man·aigen. Anga na·simangna ian direct number-nikoba mingbonga select ka·e on·aha, 7 house-onikomo. Da·ode na·simangna bon·kame hit number-ko on·atgen. Da·alni hit number-de ian anga na·simangna da·alni hit number-kode 8 house-oniko na·simangna select ka·bengamo. Na·simang 8 house-oniko ra·na gita man·gen. Ian 8 house-onide 81, 82, 82, 82, 83, 87, 80 mo. Iako ra·na gita man·gen. Ian na·simangna ionikode ian mingbonga anga na·simangna select ka·e on·ataha. Hit number-o 8 house-oniko na·simangna mingbonga select ka·e on·atengamo. Je mandean ra·na sika na·sima man·aigen. Ionikode na·simangna ia 80-ko on·atengamo. Ia 80-ko on·atenga, ia 83-ko on·atenga. Ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·aigen. Je mandean na·sima hit number-oniko ra·na sika, ian uniko ra·na gita man·gen. De, da·alde anga na·simana jumang nikjamo, jumang nikade nikachim, deba name dake ma·sija, name dake ma·sijani gimin na·simana jumangrangkode sualatna gita man·jawamo. Da·o na·simang angni hisapko ra·na gita man·aigen, na·simang ian hisapko ra·e niaibo. De, da·alni video de rangsa nisoa sakantikon mitela.